Roatre nikwe José Mónico Cruz, Lorenzo Rodríguez, Camilo Ortega, Candelario Sirén, niebare kwetre, ja mete ñö nikwe dokwäre, kä nikwe dokwäre, kätäkwä konsen aune mrenbore ye dokwäre, onjandre aune meritre nikwe dokwäre, kwe ni ngobere nebro nünane, matare jetebe konete. Nitre nünanka kokodgata, Kusapín, Río Caña, Bahía Azul, Playa Lorenzo, Bucori, Punta Escondida, Playa Roja, Punta Níspero, Olvesa, Santa Catalina, San Pedrito, Calovébora, Río Chiriquí, Tobobe, Playa Balsa, Kankintú, Bisira, aune Pueblo Nuevo. Ni jükrä nübaita gätä kribtä, bämä kete nebtä, köbö 24, 26, sö nebtä noviembre, comunidad Tobobe, corregimiento Tobobe, distrito Kusapín. Ye näire kärä nübaita gore nigo, aune jidokwä roro kwata kri, cacique general, cacique regional, aune local, ye, ñö nikwe tärä kitare kiri, ye kädriei. Nitre mdabati ari ja mike nuäre, dike juye meritre nikwe nuärebtä, aune ari gwara kwata, bä kwrere, tärä itike, ni bule kwäbtä, aune näin ji kratwe gätä nikwe ye kukwäre, krakite ja dürübtä, wakri gote kitete, mrö koto kitete, gwa mnü, kwi mnü kitete, kebe, drü, wena drü are jae, aune ari näin ji kratwe, aune gwaire, nakri comunidad Tobobe, gätä nebtä. Nebro kukwe juanta munkrä, jidokwä kri profesor Pedro Nola Flores, presidente Congreso Ngäbe Buglé, aune jidokwä roro kwata kri kutare, Liborio Miranda, Miro Nomo, Kronomo, tä ni nübaire, jatuai nikwe Tobobe, nitre. Ukuma uya, utulu uya.